Jadi ya, nggo beli mori ga. Ai hitus bo a poli raban dite, ata poli bantang cama du wangkan one mbaru pentana. Pokok tuak daku anak. Ai diang gula pugi. Oh. Kudu tombo ngasang apa lah. Cikat kina. Cikat kina. Wagak. Wagak se kaba. Lale lancung sili. Lale lancung sili. Darang ngasang bai pongo. Kut tegin dia nggo'o ka. Pateng wa wae sini kalais. Worok eta golo. Meka bu. Kudu ise kali ga ole. Lebih pesan lagi. Jadi ya, ole mai hitu beli ke anak. Anak. Jadi ya, ai kudu tombo situ dia kita. Jadi ya, raja ndem ada situ dia. Iya. Jadi ya, dende mari situ yang mori. Iya. Toe dak. Oh. Jadi ya, sini te nengal suka enggak. Pecing bae te sini. Tuak lang lah. Hitu de titi tuak, titi tuak kolen ya, ata tungkan e mai. Nggo beli anak. Ai hitus bo ga. Kali boko poli raban dite boce. Kali ho'o ne titi cai. Iya. Oh, titi cai. Anak e. Tan, tema tombo do kole. Ayo, kudu kanak tombo bana ka. Jadi ya, kanak tombo bana. Ya, ai kudu kanak tombo bana, ai kanak bahasa Siu kan. Kudu kanak tombo bana ka. Ada istilah-istilah Manggarai so ata tadi mah itu lah. Sekarang. Kudu kanak. Kanak itu ngasang, ya? Iyo, kudu kanak tombo bana ka. Tombo bana apa? Mai kole te ite tong lin hampan hamai. Jadi ya, te manga one bate bantang situ ga. Kanak poli tu, pongolo bo, poli jadi pongolo ya, bo, dan usus. Lajung kole tombo werun namai. Sana kok dak gitu kan anak. Itu anak. Kanak tu, Bang. Cokat ata poli bantang dite du wangkan bisa. Tombo daku, raban daku kamping ite, nggitu kole raban ite sena mai kamping aku. Iya. Jadi ya, one mbaru pentana. Jadi ya, hotok daku. Itu dia nggo. Keren ne. Hitu kanak tombo bana agu nejung tombo weru kole. Jadi, apa tu poli bantang? Itu dia tengok dia. Yo. Dia orang raban dite beli ma ga. Tuak kole, orang tuak terus. Iya, jadi ya, tiba tuak ke kini. Oh, iya, sini cekat tuak, sini cekat baru buat tuak kio. Neo raban dite beli ma ga. Te masalan. Neo daku ngasang anak kole beli ma ga. Tama. Toe kole ne kut manga ya, ba tombo bana kaku mai ho'o. Iya. Mai daku ka ngasang anak kata kali ho'o ka. Cuma ngite, laning bata poli bantang cama. Iya. Wangkan. Poli tombo bolon. Iya. Jadi, oh. Neo tombo bolon bantang wangkas itu lima. Ho'os one mbaru tama. Ot nggo bo te ga pisa bo wangkan na, one mbaru bantang ata pun ata ngance angka pakat mase. Neho tai ho bo ga, ot 50 juta. Ya. Ho'o ke one mbaru ma, jadi ya, pentana beli ka, saung tete telu hos waset. Ya, ya. Ho. Poli hitu kan memang baka bagu jarang. Jadi ya, ho'o wase wunut, ho'o wase wuan. Pentana sukit. Neho tai ho bo ga, ot 50 juta. Ya. Ho'o ke one mbaru ma, jadi ya, pentana beli ka, saung tete telu hos waset. Ya, ya. Ho. Poli hitu kan memang baka bagu jarang. Jadi ya, ho'o wase wunut, ho'o wase wuan. Pentana sukit. Kepok. Ce'e di situ sina mai. Oh. Talas ke apa, talas baru yo, langsung. Talas de so sina mai tigi. Eme tong kata dojo men kole mai. Itu de hon nggo'o ga. Kan, neo gitu, gitu sini ne. Neo karang dak kion ko anak. Aya. Ole lelo neho rana rembong keta saku soba gitu. Lelo neho? Lelo neho rana rembong. Heeh. Porong keta neho watu pogol. Aya. Nau keta mata kaku lelo sot bate badi tela ne anak. Ole. Jadi ya, eme kuta pepil laku tong wa o, ole te pas be ho'o. Ai do bahil bari tes. Tarang kontan. Boto bahi behar si e. Boto apa, ku celong ko ne beri hiop kaku apa ya, apa itu ya? Ko me toe ka boto man celong beli kaku. Ole, bilang ko hitu kaku itu. Apa itu, itu? Hitu tombo, hitu tombo bumbu ne hitu. Bumbu kut pande karet tambang kole seni. Oh, nggitu na. Jadi ya, mesin bilang hiop itu tambang sekolah. Oh, mesin bilang bo, gitu. Itu betul. Jadi kudu apa ka? Itu ole lo mese mai baru tiga. Coliha, coliha merimbal ya, ya. Coba. Sekolah anak. Aya. Ole, lelo neho rana rembong keta saku soba gitu. Lelo neho? Lelo neho rana rembong. Heeh. Porong keta neho watu pogol. Aya. Nau keta mata kaku lelo sot bate badi tela ne anak. Ole. Jadi ya, eme kuta pepil laku tong wa o, ole te pas be ho'o. Ai do bahil barites. Tarang kontan. Boto bahi behar si. Boto apa ku celong ko ne beri hiop kaku apa ya, apa itu ya. Ko me toe ka boto man celong beli kaku. Ole bilang ko hitu kaku itu. Apa itu? Itu tombo, itu tombo bumbu ne itu. Bumbu kut pande karet tambang kole seni. Oh, nggitu na. Jadi ya, mesin bilang hiop itu tambang sekolah. Mesin bilang bo. Jadi kudu apa ka? Itu ole lo mese mai baru tuh ya. Coliha, coliha merimbal ya. Coliha. Lo mese ma beli ka. Jadi ya ole. Tama, ai mantap te poli bilang laku. Bo poli bilang dite na. Co bilang maki dak. Co bilang maki dak. Itu kok. Tapi maka ai bo ngance dengan tana repang masin ama kong o. Oh, tama. Gitu. Poli de hitu tegi. Apa istilah, apa lelo bo neho? Lelo neho rana rembong. Rana rembong. Porong neho tu. Porong. Lelo neho rana. Rana. Rana rembong. Rana rembong. Porong neho watu pogol. Iya. Nau keta mata laku badik te so moncok itu sepuluh. Ya mael kagu tong te pepil ta. Pepil e. Co'o kudu ngance gilang laku tong, eme pepil laku tong. Toe poli, toe pas beo. Itu bo kut pande tamang karet hitu ka. Bo toe manga ra, toe ra jahit sunat de gitu ya. Itu ata jomela, jomela ko ombeng gitu. Kurut pande apa tapi ya karet sini, kena kole sina. Kena kole sina. Kena sina tapi se. Boto, intinya boto apa, lehang batang. Boto lehan tanah. Lehan tanah. Nah, poli hitu ka, poli de hitu te ge. Jadi ya, nggo kali anak. Dion kina gua bombol tungku. Itu tong e Dion. Ole, nggo laing anak. Ole. Aya, siapa do kaku ga kandi labang go. Gitu de. Poli bawa hitu hio. Dion kina bawa hitu hio. Ita nenggo ta nak. Boto bebet tong betue. Co'o kan itu se nama ita, kandi na base pongo de. Kandi na base pongo. Ayo le pongo le tong itu pongo ne kandi. Kandi ho'o kan manga base pongo ne hia. Jadi na'a lako tong kandi bone ka itu pongo pe mai. Oh, kandi ada suar, kandi na base pongo. Ai nas seperti suar ko nuk de lihat itu misalnya kandi na base pongo. Ai na pito ne seng so'o kandi. Kandi data tu'a danong kan toe pake kancing, pake base. Bone seng so'o ga, kerut base kandi ho'o ge. Kerut base kandi pongo. Ayo sana nunggu kan. Kandi na base pongo. Suara ne nuk lihay, suara salah ne nuk lihay. Base pongo ta nak. Gitu. Manga de hot nggo tong me nggo ga, dor se umpama seng 50 juta. Wau 100 mai tong ka, mai tong ka, mai tong. Oh, anak toe ki apa e? Ne bambak bepeang ke nggulu tong menggo. Jadi aya bepe mai kandi kole tong menggitu wakat tong apa. Toe pas kin tong wasen. Wasen ko wahal wasen. Ai lorong do izin pone tong pel. Toe don wasen tong atau. Ngan si zaman gitu kuliah para purti bu. Wih, mana? Itu kata polo mes karet seng, itu karet seng. Itu bawa itu ne apa kan? Tergantung. Padahal poli buat ti kandi aku wase pungu hio. Laning lah kata. Te tong. Ngance ne kole lomes. Ole anak. Aya. Bambak bepeang git tong wa oe. Eme hokoi kali wase koe. Toe danga le bebas sen tong. Kior tong te boleh tahu. Bebet kini. Bebet kina. Anak e. Tama le ben kole de wase kota. Wase pongon kandiku. Itu nggo le mai. Jomel laku sala pas itu bang tama. Ai o anak. Ai nggo kole de setong ole. Coba me bebet kole sing botong. Kong le maga le. Mora sepi toe poli tar e. Reban masih nama e. Baru sekolah. Baru sekolah tampang. Poli de itu te ge. Itu ai bian ko apa hot te tombong sampai dulu kan. Teing tiba ling. Harus manga. Nah, itu punya kelebihan kan itu, apa, cara sisi itu. Ah, jadi bumbu kone mai ho'o te ga kurut pande cobel gitu koe. Cobel gitu koe. Cobel gitu koe. Badi se pa nggitu. Kali betuan. Lalu di sina tong nggo one nepi, tong nggo ga lomes so'o sina mai pa pisa kan tebak, pisa tebak. Oh. Tema. Ai lisen woi nggo tong ka doa gus koe kit daon e pa. One ka cau seng. Gitu. Neka rodo lomes one mai, eme toe eme lomes raja penting hitu. Sasa sasang kat itu de dihat pe mai de. Gitu. Sehingga ya neho hitu bo ga ya poli de hitu bo te. Pedang de sen so'o gitu. Poli de hitu ga, poli pedang hitu ita nanggon. Titi kole tuak tong kone mai. Jadi ya, nggo wali mori ga. Ai hitu sebua poli rapa ndite. Ata poli bantang cama du bangkang, ya, one mbaru tentana. Ya. Kole tuak daku anak. Ya. Ai diang gula pogi. Oh. Kudu tombo ngasang apa lah. Cikat kina. Cikat kina. Wagak kaba. Lale lancung sili. Lale, lale lancung sili. Darang ngasang mai pongo. Kut tegin diang ga. Pateng wa wae sini kalis. Worok eta golo. Mekabu. Kuli se kali ga ole. Lebe de pesan laki. Dia. Ole, ma itu beli ke anak. Anak. Jadi ya, ai kudu tombo situ dia mita. Jadi ya, raja ndeng ma de situ dia. Iya. Jadi ya, deng de ma de situ yang mori. Iya. Toe dak. Oh. Jadi ya, sini te nengal sebeng ga, pecing bat sina. Tuak lang laku. Umpama te ga. Lale lancung si. Dari bepung. Umpama de te ga, bali di sekang ko, ngoma. Iya. Ya hormat ite si nama ite masalah. Ita laku ce, lani beli ma, tama. Gerak tana dia. Cene anak tama situ. Oh. Nungga ku pecing laku, raja ndemas dia. Ya. Lani bungkut bolo keta ndemas dia. Sala ite kin bolon. Ya. Itu diang apan. Co, mau bolos ndemas itu yang, ai ma, iling lang ite ki dia kole kaku de. Itu eme jomel, iling. Itu eme jomel kole hiat pe mai, tongkap pe mai. Co, bolo kit yang ndemas itu ma kut ta cuma nuka aku. Ai, iling lang ite ki dia kaku, ma, iling. Iling lang ite ki de kaku de. Ai, nggo daku, ai. Oh, ma, ai. Jadi ya, nde ma ite. Neka ketang bain hang kaku lite. Nah, itu. Jadi ya, poli de hitu ka. Nah, neho diang de te ga. Gerak tana de diang hitu de pu'ung acara hitu. Yang acara itu wela hendeng. Jadi ya, tombo raja wela hendeng. Ya. Raja wela hendeng ho'o, one wela hendeng ho'o li ka. Itu manga dise sompo. Sompo. Raja sompo hio. Itu, itu hong ko ga anak rona ketemu. Oh. Ata sompo na. Toe ma pane hio anak ta karong rona. Mula, mula saat. Poli itu. Manga, manga kini. Oh, itu. Iya. Manga kini itu. Sehingga neho diang te ga, kudu pung kole te pande acara situ ga. Tetap sua keta kin. Tetap te sua kin kole nama itu. Maksudnya sua kin, tetap apa, sua kin sua. Kole nama ini. Dan umurnya. Jadi hio bo te ga, sua paling don. Sua. paling don. Toe, beli ka. Mara memang kau kali siapa nama ini kalau ga ca kat ya, teman. Oh, gitu, oh, gitu. Ame itu, manga. Memang manga anak. Jadi ya, poli itu ka, jadi tetap kete kin olo poli tua kia na mai. Itu kudut tombo pung karong situ bo tete. Tombo anak rona sai mangatang. anak rona, mangatang sana rona ka. Ya. Poli itu ka. Ini ya. Nggo beli mori ka. Nggo anak. Lei, aya. Hop tong kudolon gale. Ya. Kun grolon tong dite tombo ngasang apa. Ya. Cikat kina, bagak kaba. Lale lancung sili tong ga dara ngasang mai ponggo. Kudu bae keta mingga, neo pateng wae kose Nikolaes. Yang borok keta golos te bobo. Oleh anak ga, oleh anak. Aya hos pa ndema. Ya. Jadi ya, kudu ngerja itu sini mai ya, anak lika. Lani kes teker ngerja ya anak ite ta. Ya. Jadi ya, ngerone ndema di kerubang. Oh. Jadi ya, rebang di tengah sana, Pak. Ndema. Oh. Oh, harus manga robang kus. Harus manga robang diha ka? Oh, rebang diha. Oh. Poli rebang itu, poli rebang serah bahan sio diha. Oh, iya. Apa pas di bahan? Jadi ya, kempeng lapen tana, jadi one baru ga? Oh, laki, oh, la diha lapen tana hio. Jadi ya, lapen tana ya, lite kaweng. Oh, iya, iya. Ya. Jadi ya, diha ga ya, bahan one ka? Bahan one diha ka? Jadi kope. Ya. Towe, ya. Loce, loce. Poli hitu ka ya, piring. Payung, payung. Payung, piring, ya. Gelas, agu sendok. Oh, itu. Itu. Poli itu tambang tuak agu rongko. Oh, gitu. Itu tae ga kudu pande baeng wake borang tonas. Tuak agu rongko. Jadi boto manga ngasang wake melo saung, bangkong gaku, ata rona agu ine wai. Oh. Oleh. Wai wake la borang tonas. Ya. Itu dia ata anak ata rona, dia tengah anak rona ho. Ya. Jadi ya, ho'o keta ya, wai wake borang tonas lah. Ya. Co'os arti de bahan so'o. Ya. Toe, toe ata toe mangarti taung bahan so'o. Ya. Tobo towe manga artin. Ya. Kope manga taung artin. Manga isti apan. Sehingga apa bor bo bahan. Manga tong ga du hu karin de tong ite ka. Du teing kari tong ga, du caku kari, du wale kari tong anak rona. Manga kari, olo kari. Manga kari, olo kari. Itu tegi ngaji cama laing. Lani hitu bo ite ka. Poli de hitu ite ka. Itu popu unga paga. Ya, tombo. Sili mai karong ne molas. Oh. Karong pertama hio bo ga ata can kat ko suan. Ya, ya, ya. Ata itu, ya, toto loke pertama. Jamel tombon ke caman hewan ya, neo kira bisa jamel tombon sio kira jamel tombon. Ya. Poli itu, poli pertama te suan, poli te suan itu asli na asli mai. Asli ho'o de tega itu an nggo'o ga renggas keta kan. Renggas. Oh. Iya, renggas. Jadi ya sompo ga anak rona di sompo. Anak rona sih. Anak rona ga. Itu anak rona ya ulu. Itu sompo. Bali belo kita ya gitu. Bali belo ne ya tegi agu redung payu kita mai. Nggerolo. Cai olo ga pesek barang disi. Oh. Pesek barang dise. Cai barang dise, titi tuak nggo ne mai. Yo, gitu anak. Ya. Jadi ya, rebandak. Aya. Yo tu kole lite bao. Toe kin kole. Ya. Te suan kole, toe kin kole lanak daku sina. Ya. Nggo beli ga. Ayo, ho ide keta kali ya. Jadi ya, lebang kole ho beli tong anak ga, ai sina ite ga pagi. Ya. Anak jaru dite tong. Mana ne bali dise ga, ne daku nulan. Ale, jadi ya, nana, ai ya, ho dia karong lise de musim lagi. Ya. Oco lite. Mau, ho'o. Itu dia tu tega. Jadi ya, poli hitu ga, leng le pande cepa kole ga. Cepa. Pande cepa kole, cepa ya, isi cepa di saya ende atau hota apa. Lise de pepil ki, lise de cepa so ga itu pande teing ole hia cak. One ya, apa? Te one ya, apa? Kilo. Cewek calon ho pertaman. Poli tong ka, poli itu ga itu terus gua. Pokoknya one meni, one meni meri hanu. Iyo, ngance kole nggo te ga ya, bantu kila tu tanda so poli bo ga. Sudah, so, sonet. Yo, yo, gitu. Tu harus kita lihat tahu, itu, ku gelang. Poli itu ka, poli de itu, te ga, itu ponggo ka. Lonto cama ise sua ka. Lonto cimping. Cimping ise sua te ga. Lonto cimping ise sua ka. Itu kudut tombon tong ga rengen ngasang lapa. Ring, oh, ring, lapa ka? Oh, ring. Laning hio bo te ka? Kempeng kole bawa de anak rona ka? Manga de istilah lipa pateng. Agu lipa na'o. Lipa, lipa pateng? Lipa pateng agu lipa na'o. Oh. Iyo. Lipa kali dise, lipa pateng. Lani lipa situ one main situ. Oh, one main. Anak rona situ. Oh. Jadi situ te ga. Oh. Jadi ya na'o de ase kae. Oh. Na'o de ase kae. Lipa na'o de ase kae. Iya, de ase kae dia tengah anak. Oh. Iya, iya, iya. Lipa na'o. Lah, lipa pateng ga de nara. De nara. Nara de. Oh, iya, iya. Eme toe mangan nara cukar, toe mangan nara ca cewo ca tuka, cei nara sekae. Sekae. Oh. Itu ngasang lipa apa? Itu lipa pateng. Itu lorong agu go'et tong ne pande ela ga, tombo turak ela ga. No pateng wa wae ku sene kalaes. Borok tu borok sehingga bobok. Acer nao wase wunu. Nggitu. Acer nao wase wunu. Begitu. Itu sa Apa? Terang benderang, jelas sekali itu. Terus lite ga? Lipa, suat lipa, lipa. Lipa pateng agu lipa nao. Lipa nao ho bo ga ada apa? Nao ho ga, itu de hot nggo te ga. De hat ngaranak ine wai, ase kae apa, ase kae de hat ngaranak ine wai. Jadi cei nao dise one mai suku ise. Cei nao ho te ga, kira-kira dungkang liong ngai sanggar olo ne mengo bantang. Oh, itu maksud. Mengo bantang, mengo bantang ngger olo, bantang boi itu, sida-sida. Liong kira-kira dungkang, sanggar olo. Maka hia itu dia pande, hia itu dia rebang tong lipa nao. Oh, iya, lipa nao. Lipa pateng hio bo ga dengan sang naran. Nara. Nara de run hia, nara de run hia, nara asa sekae, eme toe, itu nara sekae. Gitu. Kalaupun ko manga nara run hia, laning nainga tukang nara ru, eme kudut apa? Te nainga nara sekae rebang. Iya, iya. Te nainga nara sekae rebang. Ko laring koen misalnya gitu. Iyo, atau laring koen. Poli de hitu te ga. Poli tang bo ba gitu. Manga rebang kole hitu dua tili kari tong, kari. Oh, oh. Kari. Yo. Sebelum ringi. Sebelum renge. Dua sebelum renge ande laho te ga. Itu de pung kari ga. Pung kari, cenge ta tudak ela. Cenge ta tu kari ho laseng ta omes ata Eme kari itu te ga, eme kari itu tongka itu kin ko, ko agu mana ta poli ya. Harus ata dion itu. Ata dion kole itu kari. Paling tidak manga ata, mesti manga ata dion, manga ata cako kari. Nang kole tongka kole, eme toe mangan. Bo ata laseng ne te. Co kat caran tetap boto le run tongka ya, cako kari. Ai manga pi bot nggo ta te. Istilah pati kuli ya. Hia tongka ngance kole te renge lalaing. Oh, nga. Eme nggitu de hitu ga. Eme ngance de renge lalaing hia tongka ga. Berarti renge lale tongka. Oh. Ot nggo kali ga, ci sot kempeng o, ya itu teting cako kari. Cako kari ho ga, toe sangge apa sa, mangas urutan da. Oh. Urutan, iya, iya. Oh, urutan cako kari ho, dua te ga. Bagal, dua bagal. Urutan cako kari dua bagal ho. Jadi, pertama, latan itu, anak bilik kaeng kilo. Toe, bilik kaeng kilo di. Bilik kilo. Mun ci bilik bilik kaeng kilo ho ga, iset ca cewo ca tuka. Begitu. Poli hitu ga, hitu po, isi, tombo, isi, isi, iya, isi, serta itu, apa? Isi, ci. Iset ca cewo ca tuka da, enu, enu, oh, tete. Ah, gitu. Bilik kaeng kilo. Te deng ho mendek man. Agua, itu kari nah, latan nah, isi, nah, iya, gitu. Poli itu ga kari te suan ga, one mai, itu nao hio bo ga. Oh, ya, nao, tombo nao, ya, ase kae. Nao, ase kae. Nao. Poli itu ga, bale kempeng lipa de dihan. Oh, oh, ya. Kempeng lipa de dihan balen. Nao, nao, ase kae. Iyo, jadi ya, wale-wale le ga baru, ya, pentanalan ho lipa. Kudu acer nao ra, ase kae. Wase wunu. Nah. Hitu kole dihata lipa pateng hio bo. Pateng, nara. Pateng wa wae, worok eta golo. Oh. Pentanalan. Ho kole lancung. Luar biasa. Poli hitu ga, hitu po masuk kone. Ya. Pa'ang olo ngaung musi. Pa'ang olo ngaung musi. Oh, nggitu. Pa'ang olo ngaung musi. Manga saksi kole. Ngerabut pangolongan. Pertama bo ga apa? Bilik agu kilo. Bilik agu kilo. Pateng. Itu bo ga ndeman ga. Iyo. Bo ga, iyo. Poli itu ga ya pateng hio bo. Pateng. Poli itu ga nau. Nara kandung, iyo, nara kandung atau iyo, nara ase kae. Iyo. Dan nau. Nau bo ga ya, nau, ase kae. Iyo. Poli itu anak wina. Anak wina. Cemol pa'ang olo, pa'ang olo anak wina, anak rona. Oh, rona. Turung cemol anak rona kah? Oh. Sehingga dua, anak rona selalu turung cemol. Selalu turung cemol. Ai diha tong apa dite anggom taung ngaji ya dise so'o kah? Nenggitu. Jadi, sehingga duhu wale kari de anak rona dite ga. Canggu wale kari hitu liha tombo apa sio bo kah? Itu bahan diha bone hio kah? Pungun me tobe. Jalan ngasih kayak contoh kayak reweng dapa hio bo ta. Coba tuan tobe. One bilik ya, Pak, one bilik ya, oh, bilik kilo. Coba namanya wale kari. Ko di tobo ne main. One me kari one main, ya, moderator. Ho da bilik agu kilo ne, cako apa ne? Cako apa ne, cako apa ngasang tadi? Cako karing pe. Toe, maksud reweng di lihat karya, aku ta tegi reweng dapa bilik agu kilo, Pak. Coba kira-kira. Em tete, hiop bo ta tete. Jadi, cako hio namaing. Ya, cako, cako. Mana ne nggak salang. Reweng kamping ite ngasang apa te? Bilik agu kilo. Iya. Bilik agu kilo ho'o ga ngance cengkali gu pateng hio, Ibu. Oh, nggitu. Oh, iya. Oh, jadi ya, iya, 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 ite ngasang termasuk bilik agu kilo, nara ya, nara pun ya, ya. Bilik agu kilo. Jadi ya ngong ga pateng. Iya. Kali ite beli oleh ayah. Pungo ke bangkan dite ta. Iya. Nggelau paran na apa umpama suku iya ya hitu. Ngger ce paran, mori apa? Mori apa? Hitu mangan kalimat hitu, nggelau paran ngger ce. Maing itu maing olo te ga. Ole. Jadi ya, pande cuman sa mo di sege. Lumpuk sama umur. Bedar bas ne, one pisa ke mbaru. Pase sapu selek kope, kut nuntu mo bene lute. Mantan pentan acur pun lutu. Main tu main kolo ne pisa kabut ne paus. Ngasang anak. Polo te gomar. Ho nai kali ga. Sekolah sana tanggal turu bulan. One mai ya, kut ngasang apa, cikat kina wagal kaba itu. Pentana de lanto. Ya. Kut ngasang apa, cikat kina wagal kaba, lale lanto sini. Ngong ite, ngasang bilik agu kilo kali. Ole, ngaji sama laing ite. Lale para. Ngaji sama laing. Ngaji sama laing. Kalimat. Kalimat. Ngaji sama laing ite, kut neho pateng wa wae ko se. Worok eta golo. Neka bowok. Neho pateng wa wae, toe lais. Neho worok eta golo toe bowok. Tebo, tetamal koto. Orang bisa kali ga. Jadi ya, bakecel ke rumah sampai magreta, ubah gula bokso. Lewe le di pase le. Lewe le pasena, bose dise, poro tela galang ki se, gabok ngasang api. Tewar wua se wecak wela. Ngaji itu sama. Reweng kamping ite, ho tuang. Wale dia sini mai ga. Wale di hang boleh ne ga, lut, apa cakung. Oh, nggitu na. Ah, yo. Contohnya tuh. Mana ne wale lah, ngasang a. Bilik agu kilo ente, ambil ngasang kilo, bilik agu kilo ngumpat tengok. Ole, bo reweng. Itus bo. Neho tae, punga ke bangkan itu, landing, pung landing apa? Cuma camu ba, ya. Lumpuk camu umur. Weta kami, kesa, anak. Main itu main ngolo, mangarang aku kami. Ya. Tombo ngasang watu kem baru, pase sapu selek kope ngasang apa ya, apa ya. Ya. Wah, hitu caro wan ngasang. Ya. Jadi kamping itu ngasang ndema, ndema apa caro. Main itu main ga? Mikir apa? Mikir apa? Saya mikir apa? Saya